Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai eti nda, bata patua ma ngarangiangu. Rukuna na Pamaringu Eti, la kanal YouTube YKB GKI TV. Bandeta diana pulu na Miri, malanda tambayang. Dou Miri Allah Ama maninggo la Awang majangga, Ama bawa manggau la tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. Dula roka ma Miri dangu na Ngahu Matuamu, kanadu mbuhang manyaka la patingirung na pulu piaka li panaumu. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu, makarai kau, dou Miri Allah Ama maninggo la Awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, na pulunda panihan da la rehina yana, welingu la mbuku wasiat tapingina, na papieku nai Allah. Lahurat Pamalangu 118, la mata 1 lupa la mata 2 na, dangu la mata 14 lupa la mata 21 na. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 18 na na mawana. Nda uku pajara nangga i Miri, taka nda na pahangga angga la mau meti. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Talangana ba beri ina amata, tambeni pahala walangu, yaka ta ita dana ananda bada palaku ya na paharu wangu lando mawikida. Talanga nda dapi hamu manyai, yaka nggikina hita beninja. Handakangu na rehidaingu mana bada ngalangu papi, yaka nggaraya na pawukunda, hinda uku mbenita. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Lahuratu Pamalangu 118. Na pakinanya dangu na hili panjapu wangu piaka parahayana la dalu mbaha eti riki mata bana piaka ya na maja eti na liarangu paaingu nai Miri ba ludu nunu ya. La mata 18 na pania banda uku pajara nanya parai nai Miri. Taka nda na pahangga anya la mau pameti wangu. Yana hau tanda ya, bana pihamunya la daluri parahayana lai Miri. Ninya bada pangada belinya, na luhuda da banjaru Ihirailu welingu la Mahiru. Parerukuna na tongguru kalatungu dahina hangga dira pajara nanja la ngarangia. Nda ia aya kaku pameti hakawana, taka mata kapieku tamba karadaku dawanja. Kanadu, yaka luri karadaku la pareta nai Allah, na luri manjaku dangalang la pamangunya. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nu bana papiaka wangu pajara nanja parai nai Allah, nda dangalangu apa pinya yaka nggaraya na pawukuna. Nanyuna, lahada kiku handalaru, welingu la walawada, hi napa hi dangalangu pangitaya, yaka na hangga lupa na pajara. Parerukuna bana namu langataka. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nyuta la rehi yana, yaka na panau papiakanda, lupa kana mbeni na pajarata, mata kata papiakangu paparahaya ya, lambu nda bana ba pahamu wanda nyuta ya. Na payamanda panau papiakangu dumana kata mangunya la luri malundu wana. Mbu nda bana na palakuna, parerukuna, na panamunguna, na mandianingu hupu dirana. Amin. Malanda tambayang. Dou Miri Allah Ama maninggo la Awang majangga. Mata arua Miri la daluri ma, ba mambuhang la patingi manunggau. Hilupang da malaku ala anda na manjala. Nanyuna Miri ko putu urlondo lima rukama dang na Ngahu Matuamu. Ia na nama yang karaima, la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. Hupuna la yana pulu na padihan da la rehina yana. Ambu maromba du la pa like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihan da la rehina yana, la angu mbuhanda mbu ndabadaka. Na tau nampa wai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata marengga pandulangu la dalu bata bo baru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.